Shvngkà tashì lúng we vpè mè vnvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá. Kadvtut tashì lúnlv́m nø yv́ng lúnshì we ne nvng tá lúnshì we vnà wa we shvngkà svng tashì lv́m wàí. Yv́ng lúnshì we ne nvng tá lúnshì we vnà v̄l rvt nø vdè nø vdè nøt chø̀n dvbù lv́m v̄l we svng èshánøng ècíngshà ràe. V̄l we svng cíngshá rà we íe. Mati 13 tut 16 ciq kèní 27 ciq taq wedø ínìgø namaqí nø neí èyv̀ngnøng nø vnàí gø ètánøng rvt nø ìshøt ìgv̀n èlúnnønge. Ngàí namaq svng v̄lvtnøngni kadvtutshúrì nvng dingman vsvng mvmeí nø namaqí èyv̀ngnøng rì svng yv́ng mvyǿ nìgø yv́ng mvlún yv̀ngò. Namaqí ètánøng rì svng tá mvyǿ nìgø tá mvlún yv̀ngò wàe. Shúngshø̀ng we pè mè nvmchvkmaq rì a jumciq kèní nøngmaq gǿ vrv̀m tácíng shìlv́m v̄le. Paqzí v̄l rì kèní paqzí vdè rvcà ngò we nøt dvshvt mvshv́r íe. Yalòng nø darì dvgvp mungdàn tiqlòng taq koqkv́m tiqpè v̄le wàe. Yapè koqkv́m nø paqzí vdá we tiqpè íe wàe. Tiqni taq ang mungdàn taq v̄l we vsvng rì kèní paqzí vdè rì svng vlutlv́m rvt gvcvt tiqlùng vjùrnøng nø shvngbeí dvkø̀mòe wàe. Koqkv́m pèí paqzí vdè rì svng vrøpshaq hang vsø̀m lùng yv́ng dvzá ròe. Angmaq svng lvpmò we nø hang vsø̀m lùng taq màbúng we v̄l má èlánøng lá èlúnnøng pè svng nø koqkv́m pè dvrè tiqka vwv́lkà íe wàe. Welvng kèní paqzí vdè rìí nø vrøpshaq hang vsø̀m lùng svng mvti mvni shøp we shøpmò yv̀ngò nø màbúng svng láòe wàe. Paqzí vdè rìí hang werì yv̀ngò dvgvp shvngbe vbúnge wàe. Wervt paqzí vdè rì nø shvngbe vdè vchø̀m svng dvtiqshì sórí lóá mì wàe. Iwe tiqpèí nø hang vsø̀m lòng taq màbúng we tiqlòng yv̀ngvp màlòng dvdvm daqke koqkv́m wv́ng svng vtáng nø koqkv́m pè svng yadø v̄lòe. Koqkv́m pèé hang tiqlòng taq nø vnà lòng kulvp yalvp zvngwa jaqe. Vrá tiqgá hang tiqlòng nø vdòngrv́m høq mvjaq. Vrá hang tiqlòng nø kulvp yalvp zvngwa jaqe. Vrá rvgaq hang tiqlòng nø vnà lòng nvng nvrø̀m lòng vzø̀me v̄lòe. Koqkv́m pèí a yapè nø ngà mungdàn taq v̄l we paqzí vdè rì kèní paqzí vdè pè íe. Ngàí vmíng shvlang bǿngà dø dèni kèní ngà dv́ng we dvrè rvwè kèní tiqka vwv́l longe v̄l yà ngòe wàe. Yalòng mvshv́r kèní paqzí lúnshìlv́m nø dènila nøngmaq vnà vdá nìgø hang vsø̀m taq v̄l we vnà rì màbúng dø nøngmaq vnà rì gø màbúng we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mnvt tiq v̄l we vnà nø pà svng shvbúng èmá. Tiqmaq vnà nø vdòngrv́m svng mvjaq pà táò nìgø mvtá vtnò dø íe. Hang vní lòng taq vnà nø pà svng shvbúng èmá. Tiqmaq vnà rì nø táò nìgø nøt taq mvshøpshì dvpǿ mvgàl lò. Kulvp kèní yalvp, yalvp kèní kulvp svng zvngwa v̄le wàe. Hang vshø̀m lòng wa lòng vnà nø pà svng shvbúng èmá. Tiqmaq íni táò dø cánò we svng wàe. Shǿn mvyǿ we nø táò lòng nøt mvcø̀n nvrø̀m kaq svng dvtuqòe. Vnàí tá dv́ngí nøt mvcø̀m kaq mvzv́ngò gǿ nø paqzí vdè gǿ íe. Vnàí tá dv́ngí nøt mvcø̀m taq zv́ngò gǿ nø paqzí vdè gǿ íe. Wekvt dv́ng vrv̀m taq neí nø tøptøp wa táì nø nøt mvcø̀m yv́ng zv́nglv́m wàí. Vshé nvwàng rvwàng cèrìe. Tá we gǿ vrv̀m svng gvray mòngzø̀r lòng lètu daq. Shvngbe svng oqà.